Nitâk thusuak ngai haw zosia la bawn chan nitâk pha. Tuni tarik 9 April kum 2025 nikhua in nitâk thusuak la ngaikhawm kit i tiu. Khupum leh Bishnupur kikâl Huikot kitina mun in Kabui haw'n khawthak khat a la kisât kit tau hi. Huikot kitina mun hi Kuki leh Kabui haw gam in la kichunau mun khat ahi. Kabui haw'n tuchung Meitei tawh i kikâptu, i kibuai kâl un, hen man lo a, zia kibuainau haw chu chance ah a lau in, khawpi khat a la siamdaw ahi. Lamka khawpi sung in scrub typhus mudaw zing in a um hi. Scrub typhus kiti hi ganhing in mi a pe ziak a natna sâng tak tung thei hi'n a kigen hi. January tarik 1 a pat March tarik 31 chan ah natna vei mi 44 hi in mudaw ahi. Zia natna ziak a thina tuak pasal kum 52 a upa khat a um hi. Ama tilo a dang haw kuama thi um nailo hi in a kimu ui. January kum 2025 tha sung in mi 28 test a kibawl in positive mi thum a kimudok hi. February tha sung in mi 49 test a kibawl in positive mi 18 mudaw in a um hi. March tha sung in natna kai ding ah gingmaw a um mi 50te chu test a kibawl in mi 23te chu zia natna chu kai hi in mudaw ahi. YVA General Headquarter in thusua bawl. Thusua in a genna chun zia gual in a gen hi. YVA General Headquarter Relief nuai ah IDPs zosia skill training ding a kihawl in, a pang nuamte'n passport limlâk leh Aadhaar card xerox copy khat chiat chawi ah YVA Relief Office VCC Hall mun ah April tarik 10 leh tarik 12 kum 2025 sung ngei ah submit bawl thei dingin a kigen hi. Thangting Area Chief Association haw'n Thangting tâng chung ah Meitei haw Laiho ding ah chia ding ti program a neinau chung ua WhatsApp media haw vêl ah Meitei haw chu Thangting tâng kal ding ti program a neinau chu phalna kipi hi dan in a kigen in, chuleh Meitei haw Laiho a tâng chung kal gu haw chu vengbitna kipi ding ah kigen haw chu Thangting Chief Association haw'n zo thu ahi dan a gendok hi. Thusua in hilchetna a hung neina chun zia gual hin a gen hi. Thangting tâng ah um buffer zone guard a pang police haw leh centre force haw kiang ah chun Meitei haw Laiho ah chia gu haw chu kuama Kukite gamsung kilutsak lo ding ahi ti'n a kigen hi. Meitei haw'n gamgi a hung khial uh ei leh area defence mapuina ah nang thei chan a kinang ding ahi ti'n a kigen hi. Chuleh mipi haw le kituak tak ah thupiak a matna ding ua Thangting Area Defence haw'n thusuak a bawl ui. Meitei haw Laiho ding ah a hung phat tak ua ei leh le kuama'n meithal kâp lo dingin hetsakna le a bawl kit hi. Western Zogam kiti haw'n thusuak khat a hung bawl kit ui. Thusua in a genna chun zia gual hin a gen hi. Singngat MLA Chinlunthang chu India Home Minister Amit Shah kiang in hekna lekha a la pelut ui. Burma gamsung Chin State sung ah thingnuai mi haw kikâl ah kidona panla hi dan in a gen un, Chin State Tonzang gamsung ah kidona a hung um phat ah MLA Chinlunthang chu India gamsung ah hung jamlut hi dan in a kigen hi. Tun tâk a ding news hung ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.